یِم گاڈٕ چھِ سارے زِندٕ، اَجہِ چھِ لۄکچہِ تہٕ اَجہِ چھِ بَجہِ۔ وۄنۍ گٔے یِپٲرۍ کِنۍ ماشاء اللہ گاڈٕ تہِ تیار۔ تۄہہِ آسیو باسان کَلَر کوٗتاہ اَصٕل آو یِمَن۔ سبزی ترٛاوو سٲرٕے یَتھ پٮ۪ٹھ آستہٕ آستہٕ کٔرِتھ۔ وۄنۍ لٔج یِپٲرۍ کِنۍ یَتھ سِنِس گرٛٮ۪کھ تہِ، اَتھ ترٛاوو یِم تٔلِتھ گاڈٕ پٮ۪ٹھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ میٛٲنۍ یوٗٹیوٗب فیملی آسہِ سٲری ٹھیٖک۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٹھیٖک۔ یَپٲرۍ کِنۍ آو اَکھ گاڑِ وول اَکھ، تٔمِس آسہٕ گاڈٕ کٕننہِ۔ اَسہِ دوٚپ پاپَس، "ژٕ دِ نظر أمِس کۭژاہ گاڈٕ چھِ تہٕ کِژھ چھَس۔" ییٚلہِ پاپہٕ نٮ۪بَر درٛاو، بَس یِژٕے آسہٕ أمِس موٗجوٗد۔ پاپَن ووٚنُس دوٚپمَس، "وَلہٕ یِم دِ سارے یوٗرۍ تہٕ یِم نِمہٕ بہٕ پانَس۔" یِم چھِ گاڈٕ پانٛژھ شےٚ۔ وۄنۍ آسہٕ گاڈَن تہِ ٹَکھ پیوٚمُت، یِم چھِ لۄکچہِ تہٕ وۄنۍ نیرِ زَڈ۔ وۄنۍ کَرو یِم صاف اَصٕل پٲٹھۍ، یِم چھِ سارے زِندَے۔ شاہ پٲٹھۍ ترٛٲیِتھ تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم تَلٕنۍ تہِ رَنٕنۍ چھِ۔ توٚتام اگر چَنلہِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ نوٚو چھُ آمُت، چَنَل کٔرۍزیو سَبسکرٛایب۔ اگر فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ میون ویٖڈیو چھُ وٕچھان، فیس بُک پیج تہِ کٔرۍزیو ضروٗر فالو۔ وۄنۍ پٔٹھرایہِ مےٚ یِم گاڈٕ اَصٕل پٲٹھۍ، چھَجَم وَجَم تھایہِ مےٚ چھانہِ منٛز۔ وۄنۍ ترٛاوٕ اَتھ نُنہٕ چمچہٕ اَکھ زٕ، بیٚیہِ ترٛاوَس لیٚدرِ چمچہٕ اَکھ زٕ۔ تھاوو میرِنیٹ کٔرِتھ کم سے کم 3 ٹُو 4 گھنٹہٕ، تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم فرٛاے کَرنہِ۔ آز چھِ سبزی گَرے، وارِ منٛز چھِ مۄنٛجہِ ہاکھ، سورُے کینٛہہ چھِ گَرے آز۔ آز لَگہِ یِمَن گاڈَن مَزٕ، کیٛازِکہِ سورُے کینٛہہ چھِ آز پنٛنہِ وارِ منٛز۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ یِمَن لیٚدٕر تہِ تہٕ نوٗن تہِ، شیرِ مےٚ یِم مِکٕس کٔرِتھ، وۄنۍ تھاوو میرِنیٹ کٔرِتھ، تھاووکھ ڈَکَن پٮ۪ٹھ، تھاووکھ سایڈَس کُن، تیٖتِس کالَس مۄکلاوو باقی کٲم، پَتہٕ کَروکھ یِم فرٛاے تہٕ شیروکھ رٔنِتھ۔ وۄنۍ آسہٕ مےٚ گاڈٕ تھٲیمٕژ میرِنیٹ کٔرِتھ، تِم آسہٕ اَصٕل گٔمژٕ۔ وۄنۍ شیرِ مےٚ یِم فرٛاے کٔرِتھ۔ فرٛاے گژھن یِم ترٛۄشہِ یِنۍ کَرنہٕ، پَتہٕ چھِنہٕ یِم سِنِس منٛز پھٹان کِہیٖنۍ نہٕ۔ بیٚیہِ کیٛاہ کیٛاہ سیُن ترٛاوٕ بہٕ یِمَن پٮ۪ٹھ، سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ بیٚیہِ گاڈٕ ریسِپی کَس کَس چھُ پَسنٛد، کَمنٹَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ بیٚیہِ کُس چھُ میٛانہِ طریٖقہٕ سان گاڈٕ رَنان، سُہ تہِ ؤنۍزیو۔ بیٚیہِ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ میون ویٖڈیو وٕچھان، پنٛنہِ جایہِ ہُنٛد ناو ٲسۍزیو ضروٗر وَنان۔ وۄنۍ شیرو گۄڈٕ یِم گاڈٕ فرٛاے کٔرِتھ۔ تَمہِ پَتہٕ نِکراوو سبزی تہِ، سُہ تہِ چھِ چھَلٕنۍ۔ آز دِژ گَرِکیو فرمٲیِش گاڈَن ہٕنٛز تہٕ گاڈٕ گژھن تیار آسٕنۍ شام تامَتھ۔ وۄنۍ کَرِ مےٚ یِم اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے، تھایہِ مےٚ یِم أکِس بانَس منٛز سایڈَس کُن۔ مےٚ چھِ گاڈٕ واریاہ زیادٕ پانَس پَسنٛد تہٕ فیملی تہِ چھُ پَسنٛد۔ بیٚیہِ گژھِ گاڈٕ واریاہ کٲلۍ کھیٚنۍ، تیٚلہِ چھِ لَگان گاڈَن مَزٕ۔ یَپٲرۍ کِنۍ تھوٚو مےٚ یَپٲرۍ کِنۍ مۄنٛجہِ ہاکھ تہِ چھٔلِتھ۔ یِم چھِ اَصٕل مۄنٛجہِ، بیٚیہِ أنۍ مُجہِ کِلوٗ کھنٛڈ۔ یہِ تہِ چھِ مےٚ ترٛوومُت اَتھ پٮ۪ٹھ، چھٔلِتھ چھِ مےٚ تھوٚومُت، بیٚیہِ ٹماٹر اَکھ زٕ نِکرٲیِتھ، بیٚیہِ گنٛڈٕ تہٕ بیٚیہِ چھِ رُہُن۔ ٹماٹر کَڑو گرٛینڈرَس، باقٕے سبزی ترٛاوو یِتھَے پٲٹھۍ۔ اَتھ سبزی چھِ گۄڈٕ لیٚدرِ بۄہ دیُن، پَتہٕ چھِ تٔلیُن دیُن اَتھ، تَمہِ پَتہٕ چھِ پَتہٕ یہِ گاڈَن پٮ۪ٹھ ترٛاوٕنۍ۔ پَتہٕ چھِ لَگان پَتہ تہِ رَس کوٗتاہ گژھٮ۪س تہٕ نوٗن کوٗتاہ گژھٮ۪س۔ یَپٲرۍ کِنۍ گوٚو آب تہِ گرم، اَتھ منٛز ترٛاوٕ بہٕ لیٚدرِ چمچہٕ اَکھ۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ گۄڈٕ مُجہِ ترٛاوٕنۍ اَتھ منٛز، مُجَن دِمو گۄڈٕ لیٚدرِ بۄہ، تَمہِ پَتہٕ دِمو مۄنٛجہِ ہاکَس تہِ لیٚدرِ بۄہ۔ گاڈو چھِ مٔنٛگمٕتۍ سَتھ سِنۍ پٮ۪ٹھ، نَدٕرۍ تہِ گژھن آسٕنۍ، گازرِ تہِ گژھن آسٕنۍ، مُجہِ تہِ، مۄنٛجہِ ہاکھ تہِ، ٲلوٕ تہِ، کیٛاہ کیٛاہ چھُ پٮ۪ٹھ ترٛاوان اَتھ، گاڈٕ کَرَن نہٕ نَکار کِہیٖنۍ، یُس تہِ سبزی آسہِ۔ مگر وٕنکیٚنَس چھِ مےٚ زٕے سبزی ایویلیبٕل، تہٕ یِمَے زٕے ترٛاوٕ بہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ ترٛایہِ مےٚ مُجہِ یَتھ منٛز، دِموس گرٛٮ۪کھ اَکھ زٕ تہٕ کَڑو اَمہِ منٛز نٮ۪بَر۔ وۄنۍ چھِ یَپٲرۍ کِنۍ مُجہِ گرٛکان۔ اَمہِ سۭتۍ چھُ اَتھ کینٛہہ آسان، مُجَن منٛز کیٛاہ چھِ آسان، گَنٛدٕ غلاظت چھِ آسان، کینٛہہ دَوا چھِ آسان چھوٚکمُت، کھاد چھِ آسان کینٛہہ چھٔچمٕژ۔ یہِ گژھِ بویِل کَرُن تہٕ پَتہٕ گژھِ یہِ آب شیرُن ترٛٲیِتھ۔ أزی نہٕ کینٛہہ، گاڈنہٕ پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ، اگر کانٛہہ تہِ سبزی ٲسِو رَنان وارِ منٛز اَنان، دَوا چھِ چھَکان أسۍ یا کھاد چھِ چھَکان، تَتھ سبزی گژھِ گۄڈٕ نُنہٕ بۄہ دیُن، یا گژھٮ۪س گرٛٮ۪کہٕ زٕ ترٛےٚ یِتھَے پٲٹھۍ دِنۍ آبَس منٛز، پَتہٕ گژھِ سُہ آب شیرُن ترٛٲیِتھ، تَمہِ پَتہٕ گژھِ پَتہٕ ہاکھ ترٛاوُن یا کانٛہہ تہِ سبزی آسہِ تٔلنَس پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ کھاجہِ مےٚ لیٚدرِ آبہٕ منٛز مُجہِ ہیوٚر، اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ وۄنۍ مۄنٛجہِ ہاکھ، اَتھ تہِ چھِ یِتھَے پٲٹھۍ گرٛٮ۪کہٕ اَکھ زٕ دِنۍ تہٕ شیرُس پَتہٕ یہِ آب ترٛٲیِتھ۔ ییٚلہِ تہِ سبزی رَنٕنۍ گژھِ، سۄ گژھِ گرم آبَس منٛز بویِل کَرٕنۍ، تَمہِ پَتہٕ گژھِ پَتہٕ تٔلنَس ترٛاوٕنۍ۔ مُجَن لوٚگ یَپٲرۍ کِنۍ اَصٕل لیٚدرِ بۄہ، یِتھَے پٲٹھۍ چھِ ہاکَس تہِ دیُن، پَتہٕ چھِ یہِ تَلُن۔ پَتہٕ چھِ گاڈَن پٮ۪ٹھ گژھان واریاہ اَصٕل یہِ سبزی، ییٚلہِ أسۍ یہِ لیٚدرِ بۄہ چھِ دِوان اَتھ، بیٚیہِ چھِ تٔلیُن دِوان۔ وۄنۍ لَگَن یَتھ تہِ گرٛٮ۪کہٕ اَکھ زٕ، کَڑو یہِ تہِ نٮ۪بَر اَمہِ منٛز۔ وۄنۍ دیُت مےٚ ہاکَس تہِ لیٚدرِ بۄہ، کوٚڑ مےٚ اَمہِ منٛز نٮ۪بَر، یوٗتامَتھ یہِ تھوڑا ٹھنٛڈٕ گژھِ۔ ییٖتِس ٹایمَس چھِ مےٚ باقی کٲم کَرٕنۍ۔ گاڈَن کیٛاہ چھِ کَرُن تَمہِ پَتہٕ، سُہ تہِ لَگیو تۄہہِ پَتہ۔ وۄنۍ تھاوو ہاکھ سایڈَس کُن، مُجہِ تہِ سایڈَس کُن۔ یَپٲرۍ کِنۍ ترٛوو مےٚ یَتھ بَنٹَنَس منٛز تیٖل۔ تیٖل ہیٚکِو تُہۍ پنٛنہِ حِساب سان نِتھ، کوٗتاہ کیٛاہ تیٖل ٲسِو کھٮ۪وان۔ تیٖل یوٚتام گرم گژھِ، اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ وۄنۍ گنٛڈٕ اَکھ، یُس مےٚ نِکرٲیِتھ اوس تھوٚومُت، یوٚتام یہِ اَصٕل پٲٹھۍ وۄزُل گژھِ یہِ گنٛڈٕ۔ تَمہِ پَتہٕ چھُ اَتھ منٛز ترٛاوُن ٹماٹر پیسٹ۔ بیٚیہِ ترٛوو مےٚ رُہُن تہِ ترٛوو مےٚ تیٖلسٕے منٛز۔ اَصٕل گژھِ گنٛڈٕ فرٛاے کَرُن۔ بیٚیہِ چھِنہٕ زیادٕ ضروٗری، مطلب، مصالہٕ تہِ چھِنہٕ گاڈَن زیادٕ ضروٗری کینٛہہ، کمی کمی مصالہٕ گژھِ ترٛاوُن۔ تیٖل ترٛوو کَمٕے، مصالہٕ ترٛوو کَمٕے، پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ سیُن کوٗتاہ ٹیسٹی چھِ گژھان، بیٚیہِ چھُ سُہ صحتہٕ خٲطرٕ تہِ ٹھیٖک آسان۔ مگر گَرِکیو دوٚپُکھ، "مَرژٕوانٛگَن ترٛٲیزِ ژٕ گاڈَن آز زیادَے پَہنَس۔" دوٚپمَکھ، "چلو، آز ترٛاوٕ بہٕ ییٖتیٛاہ مَرژٕوانٛگَن گاڈَن، تُہۍ گٔژھِو نہٕ بَتَے ہٮ۪کٕنۍ کھٮ۪تھ۔" یَپٲرۍ کِنۍ چھِ تھوٚمُت یہِ آبَس منٛز سورُے کینٛہہ مصالہٕ ترٛوومُت، نوٗن، لیٚدٕر، مَرژٕوانٛگَن، ہر کانٛہہ مصالہٕ، میتھ، دالچیٖن، سبٕز ٲل، بلیک ٲل، سورُے کینٛہہ چھِ یَتھ منٛز تھوٚمُت مےٚ ترٛٲوِتھ۔ یہِ چھِ پیسٹ تھوٚمُت بَنٲیِتھ۔ وۄنۍ چھِ ترٛاوُن یہِ أتھۍ منٛز، یہِ چھِ مِکٕس تھوٚمُت کٔرِتھ تہٕ پَتہٕ چھِ ترٛاوُن یہِ۔ برٛونٛہہ کُن لَگیو تۄہہِ پَتہ یہِ کِتھ پٲٹھۍ کَرٕ بہٕ یوٗز گاڈَن منٛز۔ وۄنۍ لوٚگ یَپٲرۍ کِنۍ گَنٛڈٕ تہِ اَصٕل فرٛاے گژھنہِ۔ ییٖتِس کالَس تھوٚو مےٚ ٹماٹرَن تہِ پیسٹ بَنٲیِتھ۔ سُہ چھُ أتھۍ تیٖلسٕے منٛز ترٛاوُن۔ بَس 1-2 مِنَٹ لَگنَس بیٚیہِ۔ گَنٛڈٕ گژھِ اَصٕل وۄزُل گژھُن، تیٚلہِ چھِ لَگان پَتہٕ گاڈَن تہِ مَزٕ۔ زالُن تہِ چھُنہٕ آسان گَنٛڈٕ کینٛہہ، وۄزجار ہیوٗ گژھِ گَنٛڈَس پھیرُن، تَمہِ پَتہٕ ترٛوو اَتھ منٛز پیسٹ۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ بِسمِ اللہ کٔرِتھ اَتھ منٛز یہِ ٹماٹر پیسٹ تہِ۔ وۄنۍ چھِ مِکٕس کَرُن۔ مگر یُس مےٚ ٹماٹر تیٖلَس منٛز ترٛوو، اَتھ چھُنہٕ مےٚ ترٛوومُت نوٗن تہِ کِہیٖنۍ، لیٚدٕر تہِ کِہیٖنۍ، مَرژٕوانٛگُن تہِ کِہیٖنۍ۔ اَتھ ترٛاوٕ بہٕ تھوڑا بہت، ییٖژاہ ہنا اَتھ لَگہِ، تیٖژاہ ہنا ترٛاوٕ بہٕ یَتھ تیٖلسٕے منٛز۔ باقٕے چھُ مےٚ تھوٚمُت أکِس بانَس منٛز الگ بَنٲیِتھ، سُہ چھُ ترٛاوُن مےٚ برٛونٛہہ کُن پَتہٕ اَتھ منٛز۔ وۄنۍ ترٛاوو اَتھ منٛز نوٗن چمچہٕ اَکھ۔ اَکھ ترٛوو نہٕ مےٚ کینٛہہ، اَڑِ منٛز ترٛوو مےٚ اوٚڑ، کیٛازِ ٹماٹر تہِ ٲسۍ کَمی۔ بیٚیہِ ترٛاوو مَرژٕوانٛگَن چمچہٕ اَکھ یا زٕ۔ باقٕے مَرژٕوانٛگَن چھِ مےٚ آبسٕے منٛز تھٲیمٕتۍ ترٛٲیِتھ۔ بیٚیہِ ترٛاوو لیٚدرِ چمچہٕ اَکھ۔ وۄنۍ چھِ یہِ اَصٕل پٲٹھۍ تَلُن، یہِ ٹماٹر پیسٹ اَصٕل پٲٹھۍ چھُ فرٛاے کَرُن۔ گاڈٕ چھِ أسۍ واریاہ طریٖقہٕ سان رَنان، پَنُن پَنُن طریٖقہٕ چھِ آسان ہر کٲنٛسہِ۔ گاڈِ گژھِ ٹیسٹ اَصٕل آسُن، چاہے کِتھ پٲٹھۍ رٔنِو تُہۍ، کِتھ پٲٹھۍ نہٕ رٔنِو۔ بیٚیہِ گژھِ گاڈ یِنۍ یوٗت یوٗت فرٛاے کَرنہٕ اَصٕل، پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ گاڈِ کوٗتاہ ٹیسٹ چھُ اَصٕل گژھان۔ چاہے پَتہٕ سبزی کۭژاہ تہِ درٛٲنٛٹھ آسہِ، کۭژاہ تہِ سبزی آسہِ اَتھ پٮ۪ٹھ، کوٗتاہ تہِ سبزی پاکھ لَگہِ، گاڈ گژھِ نہٕ پھَٹٕنۍ کِہیٖنۍ، تَتھ چھِ وَنان گاڈ رَنٕنۍ۔ نَتہٕ چھِ گاڈَن أڑۍ بٕس کَران، سبزی منٛزٕے پاکھ دِوان، یوٗتاہ سُہ چھُ پھٹان۔ وۄنۍ گٔے ٹماٹر تہِ اَصٕل، یِمَن درٛاو تیٖل اور وۄنۍ ترٛوو مےٚ یہِ سورُے آب ہنا اَتھ منٛز، یَتھ منٛز مےٚ مصالہٕ اوس تھوٚمُت ترٛٲیِتھ۔ اَتھ یُتھُے گرٛکھ پھیرِ، پَتہٕ چھِ اَتھ منٛز سبزی ترٛاوٕنۍ۔ گاڈٕ ہیٚکِو تُہۍ تیٖلَس تَلہٕ تہِ ترٛٲیِتھ، مطلب اَتھ آبَس تَلہٕ تہِ ترٛٲیِتھ، یا ہیٚکِو تُہۍ سبزی پٮ۪ٹھ تھٲیِتھ، سُہ چھُو تۄہہِ پَنٕنۍ مرضی، مگر بہٕ ترٛاوٕ سبزی پٮ۪ٹھَے گاڈ، کیٛازِ یہِ چھِ اَسہِ وٕنکیٚنَسٕے کھیٚنۍ۔ وۄنۍ تھوٚو مےٚ اَتھ ڈَکَن پٮ۪ٹھ، یوٚتام اَتھ گرٛکھ پھیرِ، توٚتام شیر مےٚ مُجہِ تہِ تٔلِتھ۔ بیٚیہِ چھِ ہاکھ تہِ کَرُن تیٖتِس ٹایمَس فرٛاے، ییٖتِس ٹایمَس اَتھ آبَس گرٛکھ پھیرِ۔ یِم چھِنہٕ پٮ۪وان پوٗرٕ فرٛاے کَرٕنۍ کینٛہہ، یِم چھِ پٮ۪وان ڈیٖپ فرٛاے کَرٕنۍ، معموٗلی فرٛاے کَرنہِ، کیٛازِ پَتہٕ چھِ یِمَن تھوڑا پاکھ لَگان آبَس منٛز، گاڈَن منٛز۔ وۄنۍ لوٚگ یَپٲرۍ کِنۍ اَتھ گرٛکھ تہِ پھیرنہِ، یہِ چھِ گرٛکان۔ وۄنۍ یُس مےٚ مُجہِ تہٕ ہاکھ چھُ تھوٚمُت تٔلِتھ، سُے چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ ترٛاوُن۔ وۄنۍ چھِ آستہٕ آستہٕ کٔرِتھ ترٛاوُن اَتھ۔ گۄڈٕتھٕے ترٛاوٕ بہٕ اَتھ منٛز مُجہِ، پَتہٕ ترٛاوَس پٮ۪ٹھٕ بیٚیہِ ہاکھ، پٮ۪ٹھٕ ترٛاوَس بیٚیہِ مُجہِ، پٮ۪ٹھٕ ترٛاوَس بیٚیہِ ہاکھ تہٕ لاسٹَس پٮ۪ٹھ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ گاڈٕ۔ بہٕ چھَس گاڈٕ رَنان واریاہ ایٖزی طریٖقہٕ سان، أڑۍ چھِ واریاہ مُشکِل سان رَنان، مگر گاڈ گژھِ، چاہے یہِ مُشکِل سان رٔنِن کانٛہہ، چاہے سَہَل رٔنِن کانٛہہ، گاڈ گژھِ اَصٕل یِنۍ رَننہٕ۔ تَلہٕ ترٛایہِ مےٚ اَتھ مُجہِ، پٮ۪ٹھٕ ترٛوومَس مۄنٛجہِ ہاکھ۔ پٮ۪ٹھٕ ترٛاوَس بیٚیہِ مُجہِ، پٮ۪ٹھٕ ترٛاوَس بیٚیہِ مۄنٛجہِ ہاکھ، یِتھَے پٲٹھۍ وارٕ پَتہٕ وارٕ چھِ آسان دیُن، چاہے سبزی ژور آسَن، پانٛژھ آسَن، یِتھَے پٲٹھۍ چھِ آسان ترٛاوُن۔ گۄڈٕ اَکھ سبزی، پَتہٕ بیٛاکھ سبزی، پَتہٕ بیٛاکھ، پَتہٕ بیٛاکھ، یِتھَے پٲٹھۍ پٮ۪وان ترٛاوُن چھِ گاڈَن پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ چھِ گاڈِ مٔنٛگمٕتۍ سَتھ سِنۍ، مگر مےٚ ٲسۍ نہٕ وٕنکیٚنَس ایویلیبٕل کینٛہہ، تہٕ اِسلیے ترٛٲے مےٚ أتی۔ گاڈَن ہُنٛد پرٛوگرام اوس نہٕ کینٛہہ، یہِ گوٚو اچانک تہٕ سبزی تہِ ٲس أژٕے گَرِ أنِتھ۔ تہٕ اِسلیے پیوٚو جلدی جلدی کَرٕنۍ۔ یِمَے زٕ سبزی ترٛاوو اَتھ پٮ۪ٹھ تہٕ پَتہٕ وٕچھوس لاسٹَس پٮ۪ٹھ اَتھ کوٗتاہ ٹیسٹ آسہِ تہٕ کَلَر کوٗتاہ آسہِ اَصٕل آمُت۔ وۄنۍ ترٛٲے مےٚ مُجہِ تہِ اَتھ پٮ۪ٹھ، وۄنۍ چھِ لاسٹَس پٮ۪ٹھ ترٛاوُن اَتھ مۄنٛجہِ ہاکھ بیٚیہِ پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھِ تٔلنِس منٛز اوٚڑ ژَمیومُت، گۄڈٕ دیُت مےٚ لیٚدرِ بوہ، پَتہٕ توٚل مےٚ یہِ، یہِ چھِ تھوڑا ژَمیومُت، اِسلیے گژھِ یہِ جلدی تیار۔ اگر أسۍ سبزی تٔلِتھ چھِ ترٛاوان اَتھ پٮ۪ٹھ یا چھِ ترٛاوان لیٚدرِ بوہ دِتھ، سُہ چھُ جلدی گژھان تیار، تَتھ چھُنہٕ ٹایم لَگان تَتھ گاڈِ کینٛہہ رَننَس، سُہ چھُ گژھان گھنٹَس 2 گھنٹَن منٛز تیار۔ وۄنۍ چھِ اَتھ تھوڑا بۄن کُن دیُن، رَس گژھِ اَتھ سورُے ژَمُن پَتہٕ۔ أڑۍ چھِ گاڈَن رَس تھاوان، رَس چھُنہٕ آسان تھاوُن کینٛہہ، یہِ گژھِ خۄشٕک گژھُن۔ زیادٕ خۄشٕک تہِ گژھِ نہٕ گژھُن کینٛہہ، معموٗلی گژھِ تھوڑا رَس قطرہ روزُن۔ خۄشٕک سبزی تہِ چھَنہٕ مَزٕ لَگان بَتَس سۭتۍ کِہیٖنۍ، تھوڑا گژھِ رَس آسُن۔ وۄنۍ تھاوو اَتھ ڈَکَن پٮ۪ٹھ، ییٖتِس ٹایمَس اَتھ گرٛٮ۪کھ پھیرِ، پَتہٕ چھِ اَتھ گاڈٕ ترٛاونہِ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ لوٚگ اَتھ رَس ہیوٚر کُن کھَسنہِ، گرٛٮ۪کھ لٔجِس پھیرنہِ۔ مَرژٕوانٛگَن ترٛٲے مےٚ اَتھ واریاہ زیادٕ اَز۔ وۄنۍ چھَنہٕ پَے کہِ گَرِکۍ کیٛاہ وَنَن پَتہٕ، مَرژٕوانٛگنَن پٮ۪ٹھ بے عزتی پیٚیہِ یا کیٛاہ پیٚیہِ۔ سُہ لَگہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ، ویسے ترٛٲے مےٚ اَتھ مَرژٕوانٛگَن واریاہ زیادٕ اَز۔ مےٚ چھُ پانَس باسان، اَتھ ترٛوو مےٚ مَرژٕوانٛگَن کَپ، 1.5 کَپ ترٛوو مےٚ اَتھ مَرژٕوانٛگَن۔ وۄنۍ تھوٚو مےٚ ڈَکَن اَتھ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ تُلو ڈَکَن تھوٚد، یہِ چھِ گرٛٮ۪کان۔ یِم گاڈٕ مےٚ تٔلِتھ چھِ تھٲمژٕ، تِم چھِ أتھۍ پٮ۪ٹھ ترٛاونہِ۔ وۄنۍ چھِ یِم گاڈٕ پیٖس ترٛاوٕنۍ وارٕ وارٕ کٔرِتھ أتھۍ پٮ۪ٹھ، یُتھ نہٕ یِم پھٕٹن کینٛہہ۔ ویسے چھِ یِم اَصٕل کِرٛسپی تٔلِتھ، یِم پھٕٹن نہٕ کینٛہہ۔ پَتہٕ تھاووس ڈَکَن پٮ۪ٹھ، یوٚتام اَتھ یہِ رَس تہِ کَم گژھِ، سیُن تہِ لَگہِ اَصٕل، سیُن تہِ گژھِ سافٹ، گاڈٕ تہِ آسَن اَصٕل سٔنۍمٕژ۔ وٕچھو کوٗتاہ ٹایم لَگہِ، اوٚڑ گھنٹہٕ لَگہِ کھا، گھنٹہٕ لَگہِ کھا، سُہ لَگہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ تھوڑا دِموکھ بۄن کُن، یِمَن کھسہِ یہِ رَس ہیوٚر کُن۔ پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ لاسٹَس پٮ۪ٹھ گاڈٕ کۭژاہ اَصٕل آسَن گٔمژٕ، کَلَر کوٗتاہ اَصٕل آسہِ یِمَن تہٕ ٹیسٹ تہِ آسہِ یِمَن اِنشاء اللہ اَصٕل۔ وۄنۍ تھاوو یِمَن ڈَکَن پٮ۪ٹھ، وٕچھو کوٗتاہ کیٛاہ ٹایم لَگہِ، کَم کَم چھُ یِمَن رَس گژھان۔ تھوڑا رَس گوٚو یِمَن کَم، وۄنۍ لَجہِ یِمَن گرٛٮ۪کہٕ 8-10، کَم سے کَم 10 ٹُو 15 مِنَٹ۔ وۄنۍ لَگہِ یِمَن بیٚیہِ اوٚڑ گھنٹہٕ کھنٛڈ، یوٚتام یِمَن یہِ سورُے رَس کَم گژھِ۔ پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ لاسٹَس پٮ۪ٹھ گاڈٕ کۭژاہ اَصٕل آسَن گٔمژٕ۔ گاڈَن سۭتۍ چھِ لَگان واریاہ مَزٕ بَتہٕ کھٮ۪نَس، چاہے سُہ تیز آسہِ رٔنِتھ، چاہے سُہ کَم آسہِ رٔنِتھ، کیٛاہ آسہِ رٔنِتھ، مگر گاڈَن سۭتۍ چھِ لَگان واریاہ مَزٕ۔ شُکُر اللہ تعالیٰ ہَس کُن، وۄنۍ گٔے گاڈٕ تہِ یَپٲرۍ کِنۍ تیار، کَلَر تہِ آو یِمَن اَصٕل، تیز چھِ یِم گٔمژٕ۔ تھوڑا چھِ اَتھ رَس قطرٕ کھنٛڈ، یہِ چھِنہٕ کینٛہہ، یہِ چھِ تھوڑا تیٖل اَتھ، زیادٕ چھِنہٕ کینٛہہ۔ وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ گاڈَن کوٗتاہ کَلَر چھِ اَصٕل آمُت، سیُن تہِ، یُس اَتھ پٮ۪ٹھ سیُن چھُ مےٚ ترٛوومُت، یہِ تہِ چھِ اَصٕل گوٚمُت سافٹ۔ تہٕ وۄنۍ یِن گَرِکۍ تہِ تام اورٕ وارِ منٛز۔ گاڈٕ تھایہِ مےٚ تیار کٔرِتھ، کھٮ۪مو بَتہٕ، تَمہِ پَتہٕ چھُ وارِ منٛز گژھُن۔ واریاہ کٲم چھِ۔ أزیُک ویٖڈیو اگر میانٮ۪ن ویٖوٲرسَن پسنٛد آو، تِم کرن چَنَل سَبسکرٛایب، سۭتۍ سۭتۍ آسن فیس بُک پیج تہِ فالو کران۔ اگر میانٮ۪ن ویٖوٲرسَن أزِکۍ یہِ ریسِپی پسنٛد آے، مےٚ کِتھ پٲٹھۍ رَنہِ یِم گاڈٕ، کمنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر، کَس لَجہِ میانہِ گاڈٕ بناونہِ پسنٛد۔ چلو، وۄنۍ کرو دوٚیمِس ویٖڈیوَس منٛز مُلاقات۔ توٚتامَتھ بِہِو تُہۍ تہِ رَبَس حوالہٕ، بہٕ تہِ رَبَس حوالہٕ۔ بیٚیہِ ٲسۍزیو دُعاوَن منٛز یاد تھاوان۔